हेलो दोस्तों, इस चैनल पर आप सभी को फिर से स्वागत करता हूं दोस्तों। आज हमें हमारी राष्ट्रीय भाषा हिंदी भाषा और पाइते भाषा सीखेंगे, इसलिए इस वीडियो में बने रहे अंत तक। चले, बिना देर किए इस वीडियो को शुरू करते हैं। इनाम, sep hoih man a muh thil. इनाम, hih hoih man a piak thil. इलाके, mun leh mual tampi genna. इमारत, inn a sawng a kilam building inn. इमारतों, building inn sawng sangte. इन, hiai, इन, tampi toh genkhawmna. इन, tehkhinna, इन लोगों ने किया है। इस तरीके से, hichia. इन दिनों, tulai a. इन दिनों, tukhang a. ईसाई, Christian. इनको, amah nu. इन लोगों, amau. इनका, amah. इनके, amah. इतिहास, khangthu. इस्त्री, puannawt namna vanzat. इस तरीके, hichi dan. इंतज़ार, ngak. इंतज़ार कर रहे थे, ngak lel, ngak hi. ईसाइयों, Christian te. जोश, thanopna. जज़्बा, thathak. ज़रूरी, poimoh. ज़रूरत नहीं, poimoh lou. जानना, theihtuak. ज़्यादा, tampi. ज़्यादा, tam. जगहें, mun tampi. जगह, mun. जब, lai a. जान, hinna. जान, hinkhua. जीवन, hinkhua. जीवन, hinna. जल्दी, kin. जी, yes. जी, Mister. जी, aw. जी, hi e. जी, aw leh. जमा, kipunkhawm. जमा, a lom a omkhawm. जुनून, gamngaina. ज़रूरी नहीं, poimoh lou. जानवरों, gansate. जो कि, bangchik lai peuh in leng. जब भी, lai in. जब भी, hun in. जब भी, bangchik lai peuh in leng. ज़रूरत, poimoh. जैसे कि, tehkhinna dia. जन्म, piang. जहाँ, koi ah. जहाँ, koi mun ah. जहाँ, koi lai ah. जहाँ, koi san ah. ज़्यादा घातक, lauhuai petmah. जहाज, longpi. जोखिम, dengdel. जोखिम, lauhuai. जोखिम, thuakkhak theih thil, lauhuai. जोखिम, siat theihna thil. जश्न, lopna. जूता, khedap. जिगर, thahatna. जीवित, hing. जैसे, kibang. जैसे, kikhat. जैसे, bangin. जैसे, bangbangin. जवानों, sepaihte. ज़ख़्मी, kisukha. जज़्बा, hatna. जहाँ पे, koi mun ah. जानकारी, theihsakna. जवाब, dawnna. झूठ, juau. जानवर, gansa. जानवर, khelinei ganhingte. जानवर, sate. जूते, khedap. ज़िला, district. ज़िम्मेवारियाँ, mohpuaknate.